A lu ai jahpawt, Hkristu hta yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga, kabu hpa mungga singhkri pinra ntsa kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la ai, dai hpawt manap hkrung ai mungga bai jawm hkam la lu na matu, Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1 kaji 21 hpe shawng hti na nngai. Kaning rai nme law, ngai asak hkrung nga ai gaw Hkristu nan rai nga ai, si wa yang mung amyat rai nga ai, mungga ga baw hpe Hkristu a matu amyat ngu nna ga baw jaw da nngai. Mungkan masha yawng gaw amyat n pru wa ai baw bungli gaw kadai mung n kam galaw ai. Amyat n pru wa ai baw bungli gaw kaman lila galoi n jat wa ai, hka kap wa ai baw re. Ndai chyum daw gaw kasa Pawlu a karai masa shi a kraw kata kaw jung nga na, myit masin hkumhkrang mahkra hpe up hkang kau nna, shi a n-gup kaw noi nga ai ga si re. N myit mada ai sha, hkrum kaba wa ai mahkrum madup gaw sung dik hkra hkam sha nna, gin shalat shapraw dat lu sai. Kasa laika daw kaba 7, kaji 54 kaw na 60 lapran kaw, hpungtau Stehpan a si hkam ai lam gaw, grai laklai ai mauhpa, nden marai hpring ai, mara dat ya lu ai ga si ni, si wa hkyen timung kabu pyaw nga nsam ni gaw, kasa Pawlu a myit hpe manu mana hkra ya ai. Hpungtau Stehpan kamsham ai Hkristu ngu ai wa gaw kaning re wa re i? Shi a myit kata kaw chyoi pra wenyi bungli galaw ga shaga hpang sai. Kasa laika daw kaba 9 kaji 1 kaw na 5 kaw Hkristan ni hpe sat zingri na matu, Damasku de lung wa ai hkrun lam kaw nhtoi kaba nan madi dat na, ga shaga wa ai, Shawlu, Shawlu, nang hpa rai ngai hpe zingri nga n ta? Madu e, nang kadai rai n ta? Nang zingri zingrat ai Yesu rai nga nngai, shi a pa hkra kadawng daw agrawp mat ai. Shi sat zingri kau ai Hkristan ni a myi man nsam langai hpang langai shi a myi kaw pra pra pru wa ai. Aw, Yesu ngu ai wa gaw Hkristan ni a kata kaw rawng taw ai wa re hka, Hkristan ni hpe hkra yang, Yesu machyi nga ai. Dai nhtoi gaw shi a hkum na matsa mala yawng hpe nat jasan kau ya na, shi a prat gaw lani mi, bawng masha zawn hputdi, lata sharawt dingnyawm ra aten du na re, ngu nna shi yup mang shingran pyi n mu yu na re. Gade ladu ai wa nhtoi e nan madi dat jang, hkam jan du na atsam hkyep mi pyi n rawng mat sai, yawng asum jaw kau ai. Dai nhtoi hpe mu mat ai. Dai shani gaw Shawlu ngu ai mying si mat sai. Galati daw kaba 2 kaji 20 kaw, nye hkum gaw Hkristu hte rau wudang hta jen da lup makoi kau sai, Hkristu hta ngai hkrung sai, ya ngai hkrung nga ai gaw, ngai hkrung nga ai n re, Hkristu hkrung nga ai she re. Jep ai tara hpe hkan shakut nna grai rai la sai shadu ai wa, si ai lam de shachyen ai hte re hka, mungga tara, chyeju tara sha si ai kaw na hkrung ai lam de shalawt la lu ai, ngu ai hpe shi asan sha chye na hkawn hkrang mat sai. Pawlu ngu ai mying lachyum gaw masha kaji shingtek ngu ai re nga, shi a gawng shingyan hpe yu yang, tsawra shingni n rawng ai, n shingkang la ai, rai timung, shi a kata kaw rawng ai Yesu a shingni gaw shi hpe kup kau nna, hkum kaji timung, wenyi n kaji ai, wenyi n-gun ja dik ai wa tai wa sai. Shi gaw, Hkristan ni hpe sat zingri na matu madi shadaw laika lu ai wa re, dai laika gun nna sai gara mana bu hkawm kachyi pyi yu ra hpa n rawng ai rai tim, Hkristu hpe bu hpun sumraw ai hpang, tsawra kamhpa ging dik ai mungkan gumhkawng sasana share jau bu kaba tai wa sai. Shi sat zingri na hkaw kau ya sai Hkristan ni a sai hka wa ai hku na, bum lang hkaraw pa layang panglai nammukdara rap nna, karing karang masha ni nga ai mungkan jut shingnaw shara shagu kanaw hkawm, machyi tsin-yam htum hkra hkam sha na, asak du bu nawng let tengman ai kabu gara shiga gat hkai ai, Shi kaw na shi langai sha lu la ai Hkristu hpe masha law law hpe bai garan kachyan nna, nawku hpung law law hpe shangai shaprat amyat shapraw da ya sai. Dai gaw Hkristu shi kata kaw rawng nga ai sakse kaba re ai. Gade arawng la hpa re, dai majaw si wa timung amyat re, hpa na Hkristu a matu amyat shapraw da ya lu sai, hkrung tim amyat re, Hkristu a matu apu pu asi si ai bungli matut galaw lu na re. Roma laika daw kaba 14 kaji 8 gaw hkrung tim si tim Madu hte seng ra ai ni rai ra ai. Rai sa rai yang gaw, dai ni anhte Hkristan ni hpa baw amyat tam da ya saga ta? Mungkan a lam kaw chyu amyat tam nna, Hkristu a matu myat ai baw n tam shapraw da ya rai yang gaw, matsan hkrum na ga ai. Mahte laika daw kaba 25 kaji 30 kaw e, Hkristu a matu amyat n shapraw ya ai wa a hpang jahtum na mahtai gaw, shinggan na nsin sin ai shara de e, shaden kau hkrum na lam, wa urin utik ai shara re, ngu na tsun da nga ai. Hkristu a matu nga jang gaw, anhte lagawn ai, myit n lawm ai, nawku jawng sa na n kam ai, kyu hpyi na lagawn ai, mungga madat na aten n lu jaw ai, sak jaw ga nga jang, anhte maji ai. Langai Petru shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 2 gaw, n san n seng ai amyat n tam ai sha, htau li htau la rai nga na hpe tsun da nga ai. Mungkan na lam nga jang gaw, myat hta myat mayu ai. Nsin nhtoi sa wa ai, Hkristu a matu nga jang, hpang chyu hkrat ai i, Hkristu a matu nga yang hpa nna n mai byin ai lam ni law la a ta? Ngai Nem Bawk gaw, Hkristu hta grai n si ai naw hkrung mayu shakut taw ai majaw re ai. Ndai ten gaw, anhte amyat pru wa na matu, majan gasat nga ai mungdan kaw nga aten re. Anhte yawng hkra share hkum ni rai nga ga ai. Amyat n pru wa ai, sum wa ai baw ga n tsun ga, n galaw ga, yuk wa ai baw lusha n sha ga, daw wa hka wa ai baw sat lawat n shapraw ga, tinang hkum hpe grai sadi sahka shadawn sharam let e, dinghta amyu mungdan kaw na, sumsing amyu mungdan du hkra, amyat shapraw maden zinghka gaw gap sa wa lu ai ni hkrai rai wa ga, wunli hkum, share hkum ni hkrai tai wa ga law, ngu nna ndai mungga hte woi myit mang n-gun la nngai. Yawng hpe Hpan Karai n-gun atsam shajat ya nga u ga, chyeju kaba sai. Hkying ten shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrum ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying ten shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Matu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkungkrang yawng hte, masha hpawng a man matu hpe ngai shakawn la. Hkying ten shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, matu hta ngai shim nga lu ai. Hkying ten shut hku matu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran,